ሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ ናይ እለ ሳዐት አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌና። ዮም አተሎት 18 ኖቨምበር ቱ። ከከማ አዩዱ እብ አርእስ አክባር ግን አስተብዴ። ወዚር ተስፋይ ገብረስላሴ ዲብ አዘርቢጃን ዲበ ሰርገል ህለ ወዐለ ሓለት ጀው መነዘመት ምጅልስ ቅራን ክሊመት አስመዐ። ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈሬዕ አቅሊም ዐንሰበ ዲራይ ዐዋዲ እግል አስረቶት ለወደየት ፋዝዖት ፍግሪት ሰኔት ረክበት ምኑ። እት እዳረት ደዋይሕ ደብረሲና ሙዴርየት ዔለ በርዕድ ለህሌት ሕዝዓት ዲብ ዘቆት ዕጨይ ዶር ትቀድም። ዲብ አክባር ካርጅ፣ አሜሪካ ወብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ናይ ሕበር ጀርቤ ጥውር ሰዋሪክ እግል ሊደ ተፈቀያ። ጀርመን እብ ሰዳይት ዐቅል ስናዒ ለልትሐረካ ዝያድ 4000 ሰዋጌን ለአለበን ጣኢራት አስክ ዩክሬን ክም ትልከት አመረት። ወኢራን ወአዘርቢጃን ዲበ ደቀቦት ናይ አምን ዕላቀት ዐስከርየተን እግል ልረክዘ ክምሰልሁ ትፈረመያ። ዲብ ተፋሲል አክባር ግን ንትዐዴ። ወዚር አርድ ማይ ወአድዋር አሰይድ ተስፋይ ገብረስላሴ መዓወነት ዐለም ሶታይት እበ ትብል ስቅራት ምን ዮም 11 አስክ 22 ኖቨምበር ዲብ ባኩ ዓሲመት አዘርቢጃን ዲበ ልትሰርገል ለህላ ወዐላ 29ይ መትባዳል ሓለት ጀው መነዘመት ምጅልስ ቅራን ክሊመት አስምዐ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓለ ሐሰን ንታብዑ። እት ዮም 19 ኖቨምበር ለትቀደመት ረአይ ወመብዳእ ኤረትርያ ለትወድሕ ከሊመት ወዚር ተስፋይ፣ እድንያይ ሙጅተማዕ ለአርወሐት እት ብቆት ለካሬ ሰለስ ጋራት ባህለት፣ መትባዳል ሓለት ጀው፣ ሀጎጋይ ብዝሐ መክሉቀት ወክስሐ ክም አግደ አጀንደቱ ምን ረትብ፣ ዐስሮታት ስኒን ክም አድወራ፣ እሊ መሻክል እሊ ሐል እግል ልርከብ እብ ደረጀት ሜርሐት ወብዕድ ጀሃት ዲባ ገብአ እጅትማዕ ለአህዳፍ እግል ልትባጻሕ ለሰዴ ኢማማት ወቀራራት ምንማ ቀደማ፣ ጋዛት ስሙም ምን አግደ ዔማቱ እግል ልንቀስ አስክ እላ ለትነስአት ምስዳር ምና እላ ትሰኤት ወተሐት ክምታ ወደሐ። ወዚር ተስፋይ እንዳትላ፣ እግል መጋብሀት መትባዳል ሓለት ጀው ለለትሐዜ ተምዊል እግል ልግባእ ለገብእ ጅህድ ለልአውፍሽማ ክም ኢኮን እንደ ሐበራ፣ እሊ ምስላ ዲብ ልትኬለም መጽእ ለሀላ አርወሐት ዐስሮታት አላፍ አንፋር ለአፍነ ለሀላ መሻክል እንደ ትወሰካ፣ ከባደት እድንያይ መሻክል ሓለት ጀው ለልአከብድ ሰበት ቱ፣ ለትበየአ ገለድ ወለትሐለፋ ቀራራት እግል ልስበት ክል ጅሀት ሐዞታ እግል ተሀርስ ክምባ አፍሀማ። ዝያድ መደንጋር እግል ከሳር ሰብብ ለቤላ ወዚር ተስፋይ፣ ኤረትርያ ተእሲር መትባዳል ሓለት ጀው እግል ትጋብህ ለሀላ ግላ አርዛቅ ወመቅደረት እንደ ከስአት፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ሽትል ዕጨይ፣ ገማል፣ አሰሶት ናይ ምድር ወበሐር ሕዛዕ፣ አምሰሖት ጀሐር፣ ሕማም ወባልዔን ለልክህል ጅንስ ዘርእ ወእንሱስ፣ አትናያት መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት፣ ወዲብ ስም በቃዐት እዳረት ግድፍ ወአንበቶት ጣቀት ጸሓይ ለረከዛ በራምጃት ትወዴ ክም ህሌት ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ኤረትርያ አትፋዝዖት ወተዕሊም ድዋር እቱ ትከድም ክም ህሌት እንደ ሸርሐ፣ እሊ መዋጥኒን ምስል ድዋር እንደ ትመሳነው እግል ልንበሮ አሳሲ ክምቱ አፍሀማ። ማሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት እርትርያ፣ ፈሀም ወፈዛዐት ምጅተማዕ እብ ዓመት ናይ እማት እብ ፍንቲት ዲብ መሻክል ክሽቦ አዋልድ ወህዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐያ እግል ልዕቤ ለገብአት ፋዝዖት ፍግሪት ሰኔት ከም ትረከበት ምኑ ዲበ ወደዉ ጌማም ትሸርሐ። ዲባ ዮም 15 ኖቨምበር ዲብላ ገብአ ጌማም እትለ ሰነት እላ፣ ማሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት እርትርያ ምስል ውዛራት ተዕሊም፣ ዓፍየት ወዐመል ወመንግፎ እጅትማዕየት ወእዳራት መዲነት ከረን አትፋዝዖት ዓፍየት ከም ሰርገላ፣ ከም ፍገሪቱ ህዬ ከደማት ቀደም ወሊድ ዐቦት ከምሰል አርአት ሐበራ። መስኡለት ፈርዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እርትርያ አቅሊም ዐንሰበ አሰይደ አምነ ሐሰን ወርኢሰት ማሕበር አሰይደ ተኽአ ተስፈሚካኤል እተ ቀደመያሁ ከሊማት፣ ሀደፍለ ጌማም አግዳ ዲብ ዐቅል ለትርአ ድዑፍ ወመካስብ ታየኖት ከምቱ እንዴ ሐበረያ፣ ዶር ሰብ ሽርከት ጀሃት ኩለን እግል ልትደቀበ እብ ለትወቀለት እግል ልትከደም ተሐሰበያ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ እብ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እርትርያ አቅሊም ዐንሰባ ለትነዘመ ተእሂል ተድቢር ቤት እቱ ለሻረከያ 62 አንሳት ዲብ ዮም 14 ኖቨምበር ደሐረያ። እታ መናሰበት ርኢሰት ማሕበር አሰይደ ተኽአ ተስፈሚካኤል እብ ለትፈናተ አስባብ፣ ምን ዐጎለ ተዕሊም ለትዐንቀፈየ አንሳት ምህነት እንደ ከስበያ ሙስተቅበለን ለለአደምነ እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር ማሕበር ምስለ ከስሶም ጀሃት እንደ ትፋህመው በርናምጃት ንዙም ከምሰል ጸንሐ እንደ ሸርሐት፣ ለደርሰ ለከስበያሁ ምህነት እብ ፍዕል እግል ልሽቀየ እቡ ትፋኔት። ፎርቶ ሳዋ ወሻምብቆ ተእሂል ሐረስቶት ዲብ ሙዴርያት ፎርቶ ሳዋ ሻምብቆ ዲብ ሙጅተማዕ እብ ዓመት ሐረስቶት ወሰብ መቅደረት ህይ እብ ፍንቲት ዲብ አከዶት በቃዐት ማይ ወትርበት ወእዳረት ርዘቆት ጠቢዐት እግል ልትዓወት ለቦም ቱ አግቡይ እብቱ ለረከዘ ተእሂል ተህየባ። እታ እብ ሰብ መቅደረት ፈርዕ መራቀበት መንጠቀት ለተህየበ ተእሂል ሐረስቶት ፈሀም ካፊ ዲብ ትርበት ወጽበጥ ማይ ናይለ ልትነፍዖ እቡ አርድ እግል ለአምሮ ወመሻክል ኢራትዕ መትነፋዕ ማይ ወትርበት እንዴ ፈህመው፣ እብ ሰበብ መቅደረት ኢመትሐሳር አግቡይ እግል ልተብዖ መክረው። እተ መናሰበት ዲብ ሙዴርየት ፎርቶ ሳዋ እዳረት ደዋይሕ ተልአይ፣ መሎበር፣ ሆሚብ ወፎርቶ ሳዋ ነውዕየት ትርበት ናይለ ባካት ለህላ እቱ ጬዋ ድራሰት ከም ገብአት ተሐበረ። ለሰብለ መቅደረት እምበል እሊ፣ ዲብ ናይ ከረም ዋረይ ሐርስ ለሸቁ ሐረሶት መጥመጥሩለ እተይ ሐርስ እግል ልዕቤ ለወድዉ ጅህድ ደሓን ድዋር ወርዝቅ ጠቢዐት ዲብ ሕሳብ እግል ለአቱ ወጽበጥ ማይ ወትርበት አብሳር እንዴ ሸነከው ሽፍር ጠቢዐት እግል ልልመዶ ወማይ እት ልትደበር አግቡይ እቡ እግል ለአስቱ መክረው። እት ደንጎባ መስኡል ከደማት መራቀበት መንጠቀት አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ ሐጎስ ገብረማርያም ለትሀየበ መሓደራት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ከምሰል ህሌት እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ወእግል ልተላሌ ሸርሐ። ዲብ ሕፍዘት፣ ዐፍወን፣ እት እዳረት ደዋይሕ ደብረሲና ሙዴርየት ዔለ በርዕድ ለትዳሌት ሕዝዓት ዲብ ረዘቆት ዕጨይ ዶር ትቀድም ከምሰል ህሌት ሸርሐ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ እግል ንታብዑ። እት እዳረት ደዋይሕ ደብረሲና ሙዴርየት ዔለ በርዕድ ለትዳሌት ሕዝዓት ዲብ አፍረዮት ዕጨይ ዶር ውቁል ተአገዴ ህሌት። ለድዋር ዕሩቅ ክም ዐላ ለሸርሐ መስኡል እዳረትለ ደዋይሕ አሰይድ እስቲፋኖስ ተክለሃይማኖት፣ ምን ሰነት 1994 አክረት እንዴ ትሸቀ እቱ፣ ዕጨይ እት ሸትሎ እብለ አንበተው ሸቅል እትሊ ወክድ እሊ ለባካት ዲብ ድባዕ ብዱል ክም ሀላ ሸርሐ። ሸዐብ ወእዳረት ሕበር ክም ለዐቁቡ ወራዕዉ ለሐበረ አሰይድ እስቲፋኖስ፣ እት ሙጅተማዕ ሳብቅ ለሀለ ፈሀም ለሕዝዓት እንዴ ፋይሐት፣ ዕጨይ ሐዲስ እግል ልትሸተል እታ፣ ውዛረት ሐርስ፣ በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን፣ ምስል ሙጅተማዕ እንዴ ተዓወነው ከድሞ ክም ህለው ወደሐ። ነፈር መክተብ ሐርስ አሰይድ ሀብተሚካኤል ወልደስላሴ እብ ጀሀቱ፣ አርድ እንዴ ትቀተረ፣ ጽበጡ ሰበት ረዘቀ፣ ዲብ ሒን ሐጋይ ሐረስቶት ሰዐር እንዴ ዐጭደው፣ ንዋዮም ለአበልዖ ወእንዴ አዝበው እተይ ረክቦ ምኑ ክም ህለው ሐበረ። በዐል ሰልጠት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን አሰይድ መሓሪ ሀይለ እብ እንክሩ፣ ምስል ሸዐብ እንዴ ተዓወነው ለሕዝዓት መራቀበት ትርድት ክም ገብእ እተ ወመስከብ ሐይዋናት ከደን ጋብአት ክም ህሌት አትአመረ። ፈርዕ መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት እርትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መትነዛም ምስኩናም እግል ልትደቀብ ለአመመ ህድግ ዲብ ዮም 13 ኖቨምበር ዲብ አፍዐበት ሰርገላ። ናይ ዶሉ መስኡል ፈርዕ አሰይድ መዘክር ግርማይ ዲብለ ሀበዩ ሸርሕ፣ ምስኩናም እንዴ ትከምከመው ወትነዘመው ርሖም ለቀድሮ እባ እብ ሕኩመት ወመሕበር ለትገብእ እግሎም ለጸንሐት ሰዳይት ፍገሪት ትትረከብ ምና ከምሰል ህሌት እንዴ ሐበረ፣ እብ ሰበተ ሐዲስ አግቡይ ተንዚም ምስኩናም፣ ሓለት ምስኩናም፣ በሊስ ሰልፈት፣ ደፍዕየት እብ ነውዕየተ፣ ተእሂል ወብዕድ ጋራት ተውድሕ ተሀየባ። አግቡይ ተንዚም እግል ልትደቀብ ጀሃት መትነዛም አስክ እዳራት ደዋዬሕ እግል ትትከሬ ከምሰል ወጅብ ለአፍሀመ አሰይድ መዘክር፣ ሓለት ምስኩናም ሰዳይት ለለአትሐዝዮም ምስኩናም እግል ልትፈረጎ መስኡሊን እዳራት ዶር ወሜርሓት እግል ልትቀደም ምስኩናም ዲበ ትትሐዘ ደረጀት እግል ልብጽሖ ህዬ ሰዳይት ኩሉ ጀሃት ሕኩመት ወሙጅተማዕ እግል ትዕበ ትፋቀዳ። ሙዲር ሙዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ እተ ቀደመያ ከሊመት ካቲመ፣ ዶር መሻረከት መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት እብ ፈረጎት ምስኩናም ግድዓም ሌጠ እንዴ ኢለትኬለቦ ዲብ በሊስ ሰልፈትመ እግል ልዚድ አትፋቀዳ። እተ መናሰበት በሊስ አው ሰለስ ምስኩናም ግድዓም እብ 80,000 ነቅፋ ዲብ ሸክል ሰልፈት ተሀየበው። ፈርዕ መሕበር ወጠኒ ምስኩናም ምሔርበት ሐርብ እርትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲባ ሐልፈ ወክድ እግል አንፋሩ 900,000 ነቅፋ ሰሉፍ ሃይብ ከምሰል ዐለ ወሳይቁ ለሐብር። ፈርዕ መሕበር ወጠኒ ሸባብ ወደረሰ እርትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን ሙዴርየት ገልዐሎ፣ ደህላክ፣ ሸዐብ፣ ግንዳዕ፣ ባጽዕ ለመጽአው 43 ሸባብ ሸቃላ ዲብ እዳረት ሜርሒት ለረከዘ ተእሂል ነዘማ። ለተእሂል ዲብ እዳረት ሜርሒት፣ አግቡይ አድረሶት ራትዕ ዕሉም፣ ተርብየት ወእጅትማዕየት፣ አግቡይ ፈዓልየት ተእሂል፣ ተርብየት ወአምር ምስል መሕበር እተ፣ ከምሰልሁመ በርናምጅ መሕበር ሸባብ ወደረሳ ዲብ አፍዐበት መዳርስ ወብዕድ ለረከዘ ዐለ። ለበርናምጅ አተላላይ ናይለ እግል ሸቃለ ሸባብ አዶብሐ፣ ነቅፈ፣ ቅሮረ፣ አፍዐበት ለተሀየበ ክእነ ለመስል ተእሂል ከምቱ ለሐበረ ዲብ ፈርዕ መስኡል መታብዐት መትነዛም ሻብ ሳልሕ ናፍዕ፣ ለደርሰው ዲብ አርደት እብ ፍዕል እግል ልሽቀው እቡ ከምሰል ወጅቦም ዳምን ከምሰልቱ ሸርሐ። ሀደፍ ለተእሂል ወራታት መትነዛም መሕበር ዲብ አፍርዓት መዳርስ ወእዳራት ደዋዬሕ እግል ልትደቀብ እተ፣ ከምሰልሁመ አግቡይ አድረሶት ተዕሊም ተርብየት ዲብ መዳርስ እግል ልትአንበት ሸርሐ። እት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡለት እዳረት ወማልየት አሰይደ አምነ ሳልሕ እብ ጀሀተ ለተህየበ ተእሂል እግል ሸቃለ እብ ዓመት አንፋር ውዛረት ተዕሊም ህዬ እብ ፍንቲት ምህም ከምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ ክእነ ለመስል ተእሂል ዲብ ኩሉ እግል ልብጻሕ አርደት እግል ትትፋሕ ትፋኔት። ዲብ ደንጎባ ለደርሰው ለዳለ እግሎም ሸሃዳት ተህየበው። ዲብ ሙዴርየት ሰንዓፌ ዘሪእ ምን መደረት ዝላም አውል እግል ልድሐን መክተብ ተዕሊም እበ ነዘመዩ ኬዋ ለአተ ህላ። ለእብ አሳስ እሊ፣ ዮም 12 ወ13 ኖቨምበር ዲብለ ገብአ ኬዋ ዐጪድ ደረሳ 14 መድረሰት ካልአይት ወደረጀት እክል ዲብ ድዋሮም ለሀለው ዓይላት ሹሀደ ወግድዓም ከም ዐጭደው ተአመረ። እትሊ ኬዋ መድረሰት ካልአይት ደረጀት ሰይራ ሐድ 1,700 ደረሳይ ወሙደርሲን ከምሰል አሻረከት፣ ለሽቁል ለመርሖ ለህለው ሙደርሲን አትአመረው። ሙሽተሪከት እብ ጀሀቶም፣ ሕድ መቅደረቶም ዓይለት ሹሀደ ወግድዓም ምን ሰዶ ፋርሓም ከምሰልቶም እንዴ ሐበረው፣ ክእነ ለመስል ሰዳይት እግል ሊደው ዱልያም ከምሰልቶም አከደው። ምስል አኽባር ቀበት ዐድ ለጸናሕነ፣ ሐቆለ መትዓደይት እብ አኽባር ካርጅ ግንምጸኩም። ነርሕብ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አኽባር ካርጅ ምን ንትዓዴ። አሜሪካ፣ ብሪጣንያ ወአውስትራልያ ቀደም ሰለስ ሰነት እትፋቅ አምን ለፈረመያ። አሜሪካ ወብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ናይ ጀርቤ ናይ ሸፋገት ምን ክርን ወኬን ለልትሞጣዕ ምሳይል እግል ሊደያ ከምሰልቱ አተፈቀያ። እብ አሳስ እሊ እትፋቅ ሐዲስ፣ ሰለስ ለደውለት እስክ ሰነት 2028 ምን ልውሕድ ስስ ጀርበ መሳይል እግል ትውደ ከምሰልቱ ሕቡራት ህለያ። ለበርናምጅ መትበዳል ቴክኖሎጂ ዐስከሪ ከምሰል ከምክም ውዛረት ለድፋዕ ናይለ ሰለስ ለደውለት አትአመረው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ አስክ 1.27 ሚልዮን ዶላር ለልትዋግም እትፋቅ ዐስከርየት ጃባን ወከነዳ ልብእተን ብዕዳት ሰብ ሸሪከት ዲባ ሕሳብ ለአቴት ከምሰልቱ ሸርሐያ። እግል አውስትራልያ ሰብማሪናት ጥዉር እግል ልሽቀያ ላትሸረሐት እትፋቅ አምን ዲብ ሰነት 2021 ፍንጌ አሜሪካ ወአውስትራልያ ብሪጣንያ ከም ፈረመት ለልትዘከር ቱ። ቻይና ወሩስያ ለብእተን ድወል ለእትፋቅ ምን ድወል ኤስያ ፓስፊክ እቱ ተእሲር እኩይ ከምባ እንዴ ሐበረያ፣ ልትቃወማህን ከም ጸንሐያተን ለልትአመር። ጀርመን እብ ሰዳይት ዐቅል ስናዒ ለልትሐረካ ዝያድ 4000 ሰዋጌን ለአለበን ጣኢራት ዲብ ዩክሬን እግል ትልአክ ከምሰልቱ አትአመረት። ለጣኢራት እስክ 40 ኪሎ ሜትር እንዴ ዐለያ ለእሉ ለሐዜ ሀደፍ እግል ልዝበጣ ከምሰል ቀድራ ውዛረት ድፋዕ ጀርመን ሕብርት ህሌት። እምበል እሊ ለጣኢራት ቴክኖሎጂ ዐስከሪ ለተዐንደቀ ሰበተን፣ ምና ቀደም እላ ዲብ ዩክሬን ለትለአከያ ለሔሰት ፍገሪት እግል ተሀሌ እግለን ከምሰልቱ ለውዛረት ሐበረት። ለጣኢራት ምነ መጽእ ወርሕ ዲሰምበር ዲብ ዩክሬን እግል ልትነድአ ከምሰልቱ ሕቡራት ህለያ። ጀርመን አሰር አሜሪካ ለዐቤት ሰዳይት ዐስከርየት እግል ዩክሬን ለትወደል ህሌት፣ ሕልፍ ኔቶ ከምሰልታ ተቃሪር ለሐብሮ። ግዋሬ ላተን ድወል ኢራን ወአዘርቢጃን ዲብ አደቀቦት ናይ አምን ወዐስከርየት ዕላቀተን ላረከዘ እትፋቅ ፈረመያ። ዲባ እት ዮም 18 ኖቨምበር ፍንገ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ድፋዕ ዲብ መዲነት ጣህራን ላትፈረመት እትፋቅ፣ ግድላ ድድ እርሃብ አምን ወሕዱደን ከም ከምክምቱ ልሽሩሕ ለላ። ክፈል ናይለ እትፋቅ ለወደያሁ ናይ ሕበር ተድሪብ ዐስከሪ እብ ነውዕየቱ ወቅያሱ እግል ልወቅላሁ ከምሰልተን ሕቡራት ህለያ። ኢራን ወአዘርቢጃን መአንበት ናይ እሊ ወርሕ ጎና እት በሐር ካዛኪስታን ተድሪብ ቅዋት በሐር ወድየ ከምሰል ህለያ ለልትዘከር ቱ። አኽባር እንደ ደገምና ግንሳርሕ ምንኩም። ወዚር ተስፋይ ገብረስላሴ ዲብ አዘርብጃን ልሰርገል ህላ ወዐለ ሓለት ጀው መነዘመት ምጅልስ ቅራን ከሊመት አስምዐ። ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈረዕ ዐንሰበ ዲራይ ዐዋዲ እግል አስረቶት ለወድየ ተፋዝዖት ፍገሪት ረከበት ምኑ። እት እዳረት ደዋይሕ ደብረሲና ሙዴርየት ዔለ በርዕድ ለህሌት ሕዝዓት ዲብ ረዘቆት ዕጨይ ዶር ትቀድም ህሌት። አሜሪካ፣ ብሪጣንያ ወአውስትራልያ ናይ ሕበር ጀርበ ጥዉል ሰዋሪክ እግል ሊደያ አተፈቀያ። ጀርመን እብ ሰዳይት ዐቅል ስናዒ ለልትሐረከ ዝያድ 4000 ሰዋጌን ለአለበን ጣኢራት እስክ ዩክሬን እግል ትልአክ ከምሰልቱ አትአመረት። ኢራን ወአዘርብጃን ዲብ አደቀቦት ናይ አምን ወዐስከርየት ዕላቀተን እግል ለአደቅባ ትፈረመያ። እግል ዮም ለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም እላ፣ ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በርናምጃትና።